އެއްދުވަހަކު ޒުވާނެއް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަރިހަށް އައިސް، އެކަލޭގެފާނަށް ޝަކުވާ ދެންނެވި. އޭ ރަސޫލުއްލާހް ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް، އަހަރެންގެ ބައްޕަ ވަރަށް ގިނައިން އަހަރެން ގާތުން ފައިސާއެއް އެދޭ. ބައްޕަ ވަރަށް ގިނައިން އަހަރެންގެ ފައިސާ ބޭނުން ކުރޭ. އެހިނދު ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދެންނެވި، ގޮސް ތިބާގެ ބައްޕަ ގޮވައިގެން މިތަނަށް އާދޭ. ދެން އެ ޒުވާނާ އޭނާގެ ބައްޕަ ބަލާ ހިނގައްޖެ. އެ ވަގުތު ޖިބްރީލްގެފާނު ރަސޫލުއްލާހް ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެން ވިދާޅުވި، ރަސޫލުއްލާހް، އޭނާގެ ބައްޕަ އައުމުން ބައްޕަ ކުރެން އައްސަވާ، މިތަނަށް އައި މަގުމަތީގަ މަޑުމަޑުން ސިއްރު ސިއްރުން ކިޔަމުން އައީ ކޮން އެއްޗެއްތޯ؟ އެ ދެބެން އައުމުން ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އޭނާގެ ބައްޕަ ގާތު އެއްސެވި، ތިބާގެ ދަރިފުޅު އެ ހަދަނީ ތެދުތަ؟ އޭނާ ޖަވާބުގަ ބުނި، ޔާ ރަސޫލުއްލާހް، އަހަރެން އޭނާގެ ފައިސާ ބޭނުން ކުރަނީ އޭނާގެ ބޮޑު ދައިތައަށް ޚަރަދު ކުރުމަށް. އެ ފައިސާއިން އަހަރެން ޚަރަދު ކުރަނީ ހަމައެކަނި އާއިލާއަށް. ދެން ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެއްސެވި، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ތިބާޔާ ސުވާލެއް ކޮށްލަން ބޭނުން. މިތަނަށް އައި މަގުމަތީގަ ސިއްރުން ކިޔަމުން އައީ ކޮން އެއްޗެއް؟ އޭނާ ރަސޫލުއްލާހް ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ބަލާލުމަށްފަހު ބުނި، އަހަރެން މިތަނަށް އަންނަމުން ޅެމެއް ހަދާލި. އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވި، ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ތިބާ ހެދި ޅެން ކިޔާދީފާނަންތަ؟ އެހިނދު އޭނާ ކިޔާދިން، އޭ ދަރިފުޅާ، ތިބާ ކުޑައިރު އަހަރެން ތިބާޔަށް ކާންދިނިން. އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެ ބޮޑު މީހަކަށް ވަންދެން އަހަރެން ދަރިފުޅު ބެލިން. ދަރިފުޅު ދިރިއުޅުނީ މިބައްޕަގެ ބުރަ މަސައްކަތުން އޮހޮރި ދަލާއި، ދަރިފުޅަށްޓަކާ ޤުރުބާންކުރި ހުސް ވަގުތާއި، ބައްޕަގެ މުދަލުން ހޭދަކުރި އެއްޗަކުން. އެއީ ފުރިހަމަ ޞިއްޙަތެއްގަ ދަރިފުޅު ބޮޑުވޭތޯ. ނިދާފަ އޮތުމަށްފަހު ބަލިވެގެން ނުވަތަ ކެއްސާގެން ނަމަވެސް، ދަރިފުޅު ހޭލާފިނަމަ، ގެއިން އެންމެ ފުރަތަމަ ހޭލާ މީހަކީ މި ބައްޕަ. ދަރިފުޅު އުރާލާގެން ދަރިފުޅު ބަލަމުން ގެންދިޔައީ، ކުޑަކުޑަ ޒައްރެއް ނުވަތަ ވައިރޯޅިއަކުން ވެސް ދަރިފުޅަށް ގެއްލުމެއް ލިބިދާނެތީ. ދަރިފުޅު ބަލި ހާލުގަ ހޭލާ އޮއްވާ މި ބައްޕަގެ ލޮލަކަށް ނިންޖެއް ނާދޭ. ދަރިފުޅު އަރާމުގަ ނިދާލުމުން ނޫނީ ބައްޕައެއް ނުނިދަން. ދެން ދަރިފުޅު ބޮޑު މީހަކަށް ވީ ދުވަހު، އެ ދުވަހަކަށްޓަކާ ބައްޕަ އެ ހުރިހާ ބުރައެއް އުފުލި ދުވަސް އައިމަ، އެ ދުވަހެއް ދެކެން ކެތްމަދުވެފަ މި ބައްޕަ ހުރި ދުވަސް އައިމަ، ދަރިފުޅު ބައްޕަޔަށް ދިނީ ހަދިޔާއެއް. ދަރިފުޅު ބައްޕަޔަށް ދިނީ ހަދިޔާއެއް. އެ ހަދިޔާއަކީ ކޯންޗެއް؟ ހަރުކަށިކަން، ނުރުހުންތެރިކަން، އަޅާނުލުން. ހީވާ ކަހަލަ، އަދިވެސް ދަރިފުޅަށްޓަކާ ޤުރުބާންވާން ޖެހެނީ މި ބައްޕައޭ. ހީވާ ކަހަލަ، ދަރިފުޅު ބައްޕަޔަށް އެއްވެސް ކަމެއް ކުރާކަށް ނުޖެހެޔޭ. ބައެއްފަހަރު ހިތަށް އަރާ، އަވަށްޓެރިއެއް ފަދައިން ނަމަވެސް، ދަރިފުޅު ބައްޕަޔާ ދޭތެރޭ ދެކޭނެ ނަމައޭ. އެހާ ހިސާބުން، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެމީހާޔަށް ބަލާލުމުން، އޭނާ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ބަލާލި. އެވަގުތު އޭނާޔަށް ފެނުނީ، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ތުނބުޅިފުޅު ކަރުނައިން ތެމި ފޯވެފައިވަނިކޮށް. ރަސޫލް ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް އަސަރު ކުރެވުނު ވަރުން އެތާ ހުރި ޒުވާނާގެ މޭގާ ހިފާ ތަޅުވާލުމަށްފަހު ޙަދީޘް ކުރެއްވި، ތިބާއާއި ތިބާގެ މިލްކިއްޔާތުގައިވާ ހުރިހާ އެއްޗެއްވަނީ ތިބާގެ ބައްޕަޔަށް. ވިސްނާލައްވާ. މިއަދު ކޯޓުތައް ފުނި ޖެހިފަވަނީ ދަރިން އެމީހުންގެ މަންމަޔަށް އެމީހުންގެ ބައްޕަޔަށް ކޮށްފަވާ ދަޢުވާތަކުން. މަގޭ ގޭގެ ތަންކޮޅެއް ބައްޕަ ނަގާފަވާތީ، މަންމަ ނަގާފަވާތީ އެމީހުންނަށް ކޮށްފަވާ ދަޢުވާއިން. އައްލާހު އަކްބަރު. ނަޢޫޛު ބިއްލާހް. މާތް އައްލާހް އަހަރެމެން އެންމެންނަށް ހެޔޮ މަގަށް މަގު ދައްކަވާށި. ކުޑަ ކުއްޖެއް ކަމުގަ ވީދުވަހު އެ ދެ މީހުން އަހަރެމެން ބަލާ ބޮޑު ކުރި ފަދައިން، އެ ދެ މީހުން އަހަރެމެންނަށް އަޅާލި ފަދައިން، އެ ދެ މީހުން އަހަރެމެންނަށްޓަކާ އޮހޮރި ކަރުނަޔާ އޮހޮރި ދަލާ ކުރި މަސައްކަތަށްޓަކާ އެބައިމީހުންނަށް ރަޙުމެއްލައްވާށި. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. އާމީން.